Mamie Charlette, hein, hommage à Françoise Guimbert. Ah oui, hommage à Françoise Guimbert. Sé kèlkin moin té yèm bien. I fé ke, bin la, li la parti. Li té bon voyaz. Bin, son imaz rèstera gravé dan mon mémoir. É Françoise, moin la li in liv dési li. Li èksplik koman la shanson la, la ariv dan son tèt. Shanson Tantine Zaza. Alor, lapré-midi dan in bis, li té sava, sé pou rantré shé madam. Ah. La dam ki té travay avèk, biensir. Bin, dan son tèt, la shanson la arivé. Sé Bondié la anvoy sa pou li. Bin, an alan, li té anvi de shant la shanson Tantine Zaza. Li té anvi de shanté ke tout le moun i antann ali. É li té sava shomin Payandi, li avèk son gran frèr. Son gran frèr té amouré in fiy Rivière des Roches. Mé la, an alan, li trouv in mézon, in kaz, lontan té di, demoun té antrinn dans maloya. Lé jan, shemiz gran ouvèr, san instriman, rien, lé pié té bat atèr, mé li la voulu alé avèk. Dansé, shanté avèk. Mé son métrès lékol lété la, té tini ali, di : « Ni va pa, ni va pa. Sa sé le maloya. » Le mo maloya, li di sa, la té donn ali ankor anvi de shanté, de dansé. Le frison té mont dési li. Son pié té tranm. Li té gingn pi tenir. La métrès lékol, li tienbo son min, di : « Alé pa, alé pa, banna i oi pa ou, va marsh dési ou, va kraz aou. » Mé la, li té gingn pi, li la marsh su shomin la, li la shanté la shanson Tantine Zaza. Bin la, mi di Tantine Zaza, bin, au revoir, bon voyage. Et vous connaissez bien, ah ouais. Oui. Il y avait même appel à vous, il y a quelques jours de cela. Le 9 mars, li apèl amoin, la journée de la femme. Bin, a shak foi, sé in périod de fèt, li apèl amoin, défoi, moin osi apèl ali, nou koz in ti pé. Bin la, voilà, li lé parti. Mi di : « Bon voyaz, repoz an pé. » D'accord. É son imaz rèstera gravé dan mon mémoir. D'accord. Mé mon kèr lé gro. Mé voilà. Mé, oh, big up Kanal Austral kan mèm. Oui. Au revoir alors, mamie Charlette. Allez, au revoir. Oui.